Saudara semua, karmana kabar ini hari? Beta berdoa moga-moga semua ada sehat dan hati sanang, termasuk hati sanang untuk dengar kebenaran firman Tuhan dalam acara renungan firman Tuhan. Mari Kasi Sagar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Dan ini hari kembali sama-sama deng beta, Pendeta Leni Gana Mansopu dari Sinode GMIT. Sebelum kotong dengar renungan, mari kotong berdoa supaya Tuhan Allah pung Roh Barisi pimpin sang kotong. Mari kotong berdoa. Terima kasih banyak, Tuhan Allah, karena Tuhan Allah su sayang kotong, Tuhan Allah su jaga kotong, Tuhan Allah kasi kotong karunia terbaik. Sekarang kotong mau kasi tenang hati untuk dengar Tuhan Allah pung kehendak. Tolong kotong deng Roh Barisi, Roh Kudus, supaya kotong mengerti betul karmana hidup yang bae di Tuhan pung muka. Amin. Basaudara semua, renungan ini hari kotong ambil dari buku renungan Wasiat Kekal yang dia pung judul Saling Bacuci Kaki. Bacaan dari Injil Yohanes pasal 13 ayat 1 sampai ayat 17. Nah, jadi kotong pung pusat renungan di Yohanes pasal 13 ayat 14. Dia pung bunyi, "Maka kalo bosong pung guru dan bos ni su cuci bosong pung kaki, sama ke orang suru-suru satu, na karmana deng bosong? Bosong ju musti layani satu deng satu. Contoh ke, bosong ju musti bacuci satu deng satu pung kaki." Nah, saudara semua, kaki tu bagian dari katong pung badan yang gampang kotor. Maka kalo mau masuk rumah, musti cuci kasi barisi kaki. Orang Yahudi dong biasa kalo ada tamu datang, na musti cuci kasi barisi kaki. Orang yang punya rumah biasa su siap memang aer dan suru tamu cuci dong pung kaki sandiri. Kadang ju dong pu ana karja yang cuci tamu pung kaki. Injil Yohanes cerita tentang Tuhan Yesus mau jadi ke ana karja yang cuci murid-murid pung kaki satu-satu. Sebelum dengar ini cerita, Tuhan Yesus cuci murid pung kaki, Yohanes kasi tau kalo Tuhan Yesus tu sayang sakali deng murid-murid dong. Jadi deng cuci murid dong pung kaki, itu tanda kalo Tuhan Yesus sayang deng katong. Rasa sayang, rasa cinta, orang bisa rasa bukan hanya lewat kata-kata sa, tapi lewat perbuatan ju. Tuhan Yesus pung kasih, dia kasi tunjuk dengan cara layani murid-murid semua, termasuk itu Yudas Iskariot. Dan ini su gambaran kasih yang mulia. Tuhan Yesus kan guru, tapi dia son mangajar deng kata-kata sa, atau deng perintah sana, perintah sini, tapi dia kasi tunjuk contoh dan teladan yang nyata. Tuhan Yesus pung maksud jelas mamati pi murid-murid. Tuhan Yesus bilang, "Bosong ju musti bacuci satu deng satu pung kaki." Maka beta ajak, mari kotong samua bekin iko apa yang Tuhan Yesus su kasi pesan, kotong iko Tuhan Yesus pung teladan, andia kotong melayani deng rendah hati. Basaudara, demikian renungan untuk kotong ini hari. Moga-moga bisa memberkati mama bapa basaudara semua. Mari kotong berdoa lai. Tuhan Allah, kotong mohon kasi kotong samua hati yang rendah hati, supaya kotong bisa mengasihi orang laen dan melayani orang laen parsis ke Tuhan su kasi contoh pi katong. Tolong katong supaya katong jadi sesama, jadi saudara laki dan saudara perempuan yang bae pi samua orang. Dalam Tuhan Yesus kotong berdoa. Amin. Saudara semua, beta mau minta tolong tarus-tarus untuk jang lupa e, like, subscribe, dan bagi pi orang laen dong ini video. Karena deng begitu mama bapa basaudara su ambe bagian dalam pelayanan pekabaran Injil sama-sama deng YKB. Tuhan Yesus berkati. Shalom.